Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segmen kedua, bubuhan ulun bamadihinan, sesuai dengan permintaan dari Bapak Hasan Asari dan juga Ibu Sri Hidayati. Mudah-mudahan buhan pian tahibur seberataan, dan kami doakan juga pengantin tadi di segmen pertama badua kada menonton karena baganti baju, ya kan. Jadi kami doakan juga mudah-mudahan sakinah, mawaddah, warahmah. Mudah-mudahan lakas meulahakan momongan gasan anu, gasan ditimang-timang Pak Hasan. Yalah, Bu Sri. Langsung aja kita. Satu, dua, tiga. Ilahi, la unggat, la unggat apa Sinali-nali, ala unggat apung sinali-nali. Assalamualaikum penonton semuanya. Tatap satia di sini mendengarkan ini seni budaya. Mudahan buhan pian terhibur semuanya mendengarkan madihin ini nang kami bawa. Sambil balihat kita lah ke muka. Ada di sana sahabat ulun, Bapak Epan ngarannya, sidin lalu bagandingan tangan itu lawan bininya. Mudah-mudahan selalu bahagia lawan jua pengantin ini nang di higa. Kakak Husna lawan Abang Aditya. Mudah-mudahan selalu gembira. Mudah-mudahan buhan pian ini lancar rezekinya. Terima kasih kami ucapakan jua gasan tuan rumah Bapak Hasan Asari lawan jua Ibu Sri atas undangannya. Berarti pian turut melestarikan ini seni budaya. Mudah-mudahan pian selalu bahagia, juga seluruh penonton nang ada di muka. Ada ustadz gaul di sini, ulun lihat jua. Pakai galang jam itu emas warnanya. Potongannya bini ditinggal sidin itu di rumah sana. Lawan jua pada hari ini kita doakan bersama. Mudahan pengantin sakinah mawaddah. Amin Allahumma amin. Kita doakan bersama. Bersama hari ini kita bahagia karena pengantin hari ini berjumpa jua karena bersatu dua insan manusia namanya Adit ama lawan si Husna. Mudah-mudahan selalu samawa. Tak lupa kami ini mendoakan jua mudahan mau baanak sekaligus kambar lima. Kambar lima hari ini bahagia barataan karena si pengantin hari ini disandingakan si Husna lawan Aditya. Mudahan tuntung pandang. Amin. Nang ngaran pengantin kita tahu sakalian. Bila malam itu guring baduaan, akhirnya terjadi sebuah kejadian. Aduh, laki bini main tembak-tembakan. Tembakan pertama pasti kada mampan. Tembakan kedua, anak bini galianan. Tembakan ketiga, pada dua kanyamanan. Bila ditembak terus, ular tadung baliuran. Baliuran. Aduh, nang badua ikam kalalanjian lawan Guru Sam'ani, aku supan di belakang. Kalu pina ikam kena dijijit telinga lawan Guru Sam'ani itu dari belakang. Karena buhan ikam ini bamadihin liwar kalalanjian. Tapi hari ini memang niat menghibur pengantin di palaminan lawan Abang Aditya. Kita tahu barataan abah main bola, sidin liwar haratnya itu disaksiakan. Nyata malam ini kada garogi buhan sidin baduaan, lawan jua kameramen nang bakacamata, bungas banar lah pian. Mudah-mudahan selalu disehatakan. Jakanya hakun kami di kamera jua. Ini nang batiga itu di hadapan. Nang babaju hirang rasa rancak banar kita badapatan. Tentunya kita juga mendoakan gasan seluruh nang hadir di hadapan. Amun kada salah lihat ada Guru Mahyun pakai baju putih, orangnya memang tampan. Guru Mahyun, kami minta doakan mudah-mudahan sehat pamadihinan. Khusus gasan ulun guru ai doakan mudah-mudahan ulun batambah bini pulang. Babini pulang. Para hadirin ini nang bungas-bungas. Ada perbedaan pangantin baru lawan pangantin lawas. Kalau pangantin baru, nyata kalambunya luas. Kalau pangantin lawas, nyata pang kalambu ngitu jarang batapas. Kalau pangantin baru, ayo, ayo. Kalau pangantin baru ngitu nyata harumnya masih khas. Kalau pangantin lawas, harum kaya iwak dalam kulkas. Dalam kulkas. Baiklah, madihin kita teruskan lagi dalam acara pesta perkawinan pada siang ini. Kita juga terima kasih ini sekali lagi kepada tuan rumah yang mengundang kami. Kami madihin kada maharap diamplopi, tapi yang penting di dalamnya tuh baisi. Alah baisi. Aduh, harus aku tasupani lawan Bapak Asari itu kawan samani. Ikam ini jangan batagih nang lain-lain gih. Tapi hari ini tentunya kita himung di dalam hati. Mudah-mudahan Bapak Hasan lawan jua Ibu Seri, mudah-mudahan pian lancar rajaki, mudahan lakas cucu itu diberi. Diberi. Pada hari ini kita bahagia. Sungguh banyak ini hadirinnya, mungkin 10 juta. Banyak amang-amang nang menjaga tamu, umai gagah lah orangnya. Nang panggagahnya jelas Ustadz Gaul nang duduk di sana. Berbeda lagi nang di bawah rambutan, banyak babinian nang cantik jelita. Nang kakamban hirang mirip Manohara. Acil nang kakamban habuk mirip Angel Lelga. Nang di bawahnya mirip artis Korea. Kalaunya Adit ini mirip ular sawah. Lawan jua ulun malihat ada guru ulun ini Ibu Asma. Sidin ini umai cantik jelita. Mulai tadi, mulai baisukan sidin bajaga tamu. Kada tahu diuyuh, sungguh luar biasa. Mudah-mudahan sidin tambah disayang lakinya. Lawan jua tentunya Ibu Seri hari ini mempesona. Sidin bakipas-kipas kulihat di muka. Mudah-mudahan buhan pian bahagia. Mudah-mudahan selalu sehat sentosa. Ulun itihi banyak banar undangannya karena memang buhan sidin badua tokoh nang terkenal di kecamatan kita. Jadi di sini pulang lah manyambung ini madihinnya. Mungkin satumat kita batahan jua karena waktu telah ditentuakan lawan tuan rumah jua. Imbah nang ini kita pul kasidah kena dimainkan jua. Mudah-mudahan terkesan di hati anda. Lawan di sini ulun sampaiakan jua sedikit ilmu gasan kita semua. Bukan maksud menggurui buhan pian nang tuha, tapi sekadar supaya ada hikmahnya dalam seni budaya. Nang ngaran menikah tentunya kita ini tahu semua. Coba panggandang sedikit dilambatakan, inilah temponya. Nyaman aku kawa ini merinciakan sebuah amanat jua. Jadi menikah gasan Kakak Husna lawan Abang Aditya. Menikah itu jelas ada tujuannya. Di dalam kitab ulun pernah membaca kitab Fathul Muin, itulah tentunya di bab nikah ulun pernah membaca tujuan menikah itu ada dua, ujar Syekh Malibari, beliau berkata, nang pertama lihifdzid din, untuk menjaga agama. Jelas sudah nang ngaran menikah kawa gasan itu menjaga agama supaya seseorang terhindar dari zina. Kalau nang kedua menikah tujuannya libaqa'in nasli, untuk melanggengkan itu keturunannya. Makanya pangantin pian lakas-lakas haja ulahakan cucu gasan Bapak Hasan Asari lawan jua bininya. Amun handak lakas pian dapat anaknya, saban malam jangan lingkah main bola. Main bola. Terakhir kita pulang berdoa gasan pangantin Kakak Husna lawan Abang Aditya. Mudahan baberkah buhan pian keduanya. Allahumma alif bainahuma kama alafta Adam wa Hawa. Ya Allah, satukan keduanya laksana Nabi Adam dan juga Ibu Hawa. Ya Allah, alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha. Ya Allah, satukan keduanya laksana Nabi Yusuf dan Siti Zulaikha, yang mana cintanya itu luar biasa. Amun dikisahakan sampai sore madihinnya. Ya Allah, alif bainahuma kama alafta Sayyidina Muhammad wa Khadijatul Kubra. Ya Allah, satukan keduanya laksana Nabi Muhammad dan Khadijatul Kubra. Mudah-mudahan pangantin saling setia, saiya sakata sampai kena ke surga. Lawan nang terpenting ulun pasanakan jua gasan Kakak Husna lawan Abang Aditya. Nang ngaran buhan pian mangarungi rumah tangga. Amun ada masalah, jangan diumbar, apalagi lah di WA. Kena katahuan urang sadunia. Bila ada masalah di dalam rumah tangga, pian selesaikan itulah badua. Jangan sampai urang tahu, kina daur jadinya. Karana setan pasti siap siaga gasan maadu asah urang barumah tangga. Mudahan buhan pian hidup bahagia, mudah-mudahan lancar rajaki, aman dan sentosa. Gasan buhan pian hadirin semuanya, mudahan kita selamat dunia akhirat ini bersama-sama. Sampai di sini kami bemadihinan. Kami mohon maaf bila ada kesalahan. Bapak Haji Daryono sidin ada menyaksikan. Ulun mohon ampun lawan pian barataan. Nang ngaran madihin kami tampil sapuntan. Kalau ada salah di dalam pangucapan, nang ngaran ilat ini kada batulang. Jadi sekali lagi mohon ampun banar lawan pian barataan, lawan Guru Samani, lawan jua tim minta ampun sekalian. Mudahan kita sukses sabarataan dalam melantunkan ini kesenian. Akhir kata di sini kami batahan. Assalamualaikum, tepuk tangan sabarataan. Ilahi langsung bamanda. Akhir kata, buhan ulun izin, mohon maaf, Pak Hasan, mohon maaf, Pak Busri, kalau pina ada kesalahan, buhan ulun, nang buhan rombongan Guru Samani, minta maaf sekalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.